Kaīls wisēimans, kasse paggan sta ast spārts labban sīndītwei prei tēnkantin appin, prei tēnkantin undan, beggi tēt mes mazzimai arwaistun dālei pawīstins. Pirmā pawīsts ast stawīda, kaddan mēniks jāu pagaūwa diltwei tēnkantin undan, spārts labbai aumūja wissan wārgan ezze nūmans. Mes stan spārts ni mēmam ni pajustun, pa kawīdan kērdan, kāigi wārgas emōcijas auplūja ainuntkwēi tālis. Kitā pawīsts. Sīndintjai kawīdan kērdan prei tēnkantin undan, mazīngi pa kawīdan kērdan widātun, kāigi subs krāns, tēt dīgi wissan kittan, meddjan, zāljai be tēt tālis, garrjai, dīgi pagaūnja tektwei, tēnka ikāigi undan. Faktiskai tēt swētan stāi, swētan mazzi stātwei, beggi swētan ast tēr enērgija, be sturnawā matērija faktiskai ni egzistija. Mes widāimai stan sturnawan meddegin tēr en galwei, tēt mes izmukīnusis iz malnīkistan, adder arwiskai ast biskin kitawīdiskai. Tēt pa kawīdan kērdan sīndintjai prei tēnkantin appin, mazīngi widātun, kāigi krāns pagaūwa tektwei, kāigi krāns ast dīgi bangas, tēt dīgi pa kawīdan kērdan mazīngi widātun, kāi barwis pa biskin mazzi znīgtwei, be tūlan swāikstan mazzi erpilnintun stan wissan plattibin, kwēi mes asmai prei perwaidīnsnan stwi en meddju. As ka tēr teinū widāi, kāigi stan pastippan plattibin swāikstan erpilnina, be mazzan iz stan wissan, kas teinū kīntupauja sen stan kameran, bēi. Tēt dīgi spārts labban sīndintjai prei tēnkantin appin waitjātwei ezze deiwāwaisnan, ezze baltiskan deiwāwaisnan. Ezze Trīmpan, Patrīmpan, ezze zemmawan swētan, kāigi as jāu minīwuns, be as jāu mērīwuns, ezze angzdrin Patrīmpan. Ik Trīmps ast strēla, enērgijas en līnkjan, mes mazzimai widātun, kwēi šī enērgija tēnka. Autrīmps ikāigi ni turri stawīdan strēlan, stawīdan strēlas wangan, līnkjan. Autrīmps ast dēiws, kawīds stwen ikāigi augūwuns jāu tāli en stan jūrjas plattibin. Adder stwi mērintei ezze Trīmpan, mazīngi widātun, kwēi skatā šis angzdris. Be mērintei ezze Trīmpan, wisaddan wisāi mēri ezze stan aspektan, kaddan mes mazzimai treptwei, trimptwei, tremptwei. Tēt sta ast ēitwei pa zemmin, pa zemmis plattibin, pa zemmis wīrsawiskan. Ka ast zemmis wīrsawiskan? Sta ast zemmawas swētas, htōniskas swētas wīrselis. Mes ēimai pa zemmawas swētas wīrselin, be tēt mazzimai kontaktītwei sen stan htōniskan, sen stan zemmawan swētan, sen stan sen wissans stans dēiwans, kawīdai stwen zemmai. Mes mazzimai treptwei sen nūsans pēdans, sen naggins, be pa stan plattibin, pa stan zemmawas swētas wīrselin, be tēt turītun seīsnan sen stan swētan, sen stans dēiwans. Be tēt dīgi ast interessanti mērītwei ezze Trīmpan be Patrīmpan. Ikāigi ast Trīmps, be kas ast pa tenesmu, ast Patrīmps. Trīmps mazzi palaipīntun Trīmpu, sta ast Patrīmps. Kitā pawīstis, kits aspekts mazzi būtwei: Trīmps ast subs wīrselis, subban zemmis wīrsawiskan, a ka ast pa wīrsawisku, ka ast pa Trīmpu? Pa Trīmpu ast Patrīmps. Tēt dīgi mes mazzimai mērītwei ezze kērdan. En kalēndaru, en pagaūsenju mazzi ēitwei Trīmps, be entikriskai pa tennan mazzi ēitwei ainunts pa Trīmpan, Patrīmps. Tēt sta ast biskin, as turri stawīdans primitīwans pamērisnans. Adder sta turri pereītwei en galwan wissan pirman, be mazzi būtwei sta dīgi swarewīngi. Tēt dīgi ast interessanti ezze seīsnan sirzdau Trīmpan, Patrīmpan be Pergrubrin. Pergrubris ast, kas ast per garban. Pergarbiniks, aīns, kas ast per garban. Mes tēt en rēizans kāimiskai anga dialektiskai mazzimai bilītun per garban, ast plattibi per arāikan. Mes tēt ezze winatāutinikan mazzimai bilītun, kas en kittai tāutai buwinna. Be Pergrubris ast laūkas aspekts, stwen meddju mazzi būtwei tūls ast aktuālan mērītwei ezze Patrīmpan. Kāigi ezze wassaras pereīsenin, ezze wassaras aspektan. Adder niainunts arwiskai ni waīda ezze Pergrubrin, be as mēri, spārts swarewīngi mērītwei, kāi Pergrubris ast winatāutiniks, ainunts, kas buwinna per garban. Per garban jāu ast kitā plattibi, adder kawīda, sta ast prasīsenis. Sta ast jāu prasīsenis. Nu, chtōniska plattibi perwaidinna si. Kitawīdiska plattibi, tēt ezze chtōniskans elementans mes mērimai bilīntei ezze šwēdans, perwaidinna si. Tenēi ast iz kittan tāutan. Undan tenka, undan tenka be pamērisnas tenka emperi sen undan.